Ama, ena, olif tataf anbi manekan Usi Jesus. Sukur ali atas pules Uisneno, natuin anbi neno i hit aekon ten anbi kanal YouTube Ye Kabe Wa Meto henati atnen Aan Knino. Nahunun henati atnen Aan, alakit onen. Sukur, terima kasih Usi hem misaeb neu ko, natuin anbi tabu i hem mieok henati atnen mani ho aam. Tun tauk man pao kai miki ho Smanam Knino, nako tabu i talantia nabalbal. Amin. Aan Knino hit atnen in nakan nak: Al Ama Uisneno, Ama hai Usi. Mabete anbi hae hunut Raja-raja nakaf 18, ela 36 talantia 39. Ma han topus neu kit mabete anbi ela 39, le in hanan nak: Leka sin mit ma mihin lasi nane, ale kanan nonot knino anlitu mana bes ma namolok nak: Usi hai Uisneno. Hai Usi abalbalat, akuasat, afinfinit. Baba, ena amanekat anbi manekan Usi Jesus. Anbi tabu muni i hit tahin, ale kanan atoni namfau le sin ansonlait sini monin ma natulu sini monin neu uisneno bian. Sin ka nafnekan fa sin monin neu Uisneno. Sin nafnekan sini monin neu sini muif. Sin nafnekan sini monin neu sin kana naek. Sin nafnekan sini monin neu lomit mansian pah pinan. Es nane fefe sin naeuk nok ale kanan lanan meisokan. Sin ka nit fa lanan alekot henati nao natuin. Sin ka nafnekan fa sin monin neu Uisneno fani on Usi amneot. Henati anpao ma anpafa sin monin anbi sin monin neno-neno. Anbi Aan Knino le hit atnen, to Israel sin mof sanat. Sin palsai neu uisneno bian. Sin sonlait sin monin neu pah pinan. Es nane anbi tabu mese, Ama Na Elias natonan sin lanan henati sin natulu sin monin neu Uisneno. Es nane in natonani takaf mese, es la in boin man nabuaba sin, henati in onen neu Uisneno. Ma leka in onen neu Uisneno, henati in toit henati kalekot Uisneno namofut nani, nasanut nani ulan neu sin. Ma leka in onen neu Uisneno, Uisneno msa nasanut ulan. Bi tabu nane, leka sin nit lasin kakani, sin alasin litu. Sin alasin tulfuf man onen. Ma sin alasin namolok nak: In lo hit Usi, hit Uisneno amneot, Uisneno apaot apafa, hit Uisneno apinat aklahat, Uisneno akuasat. Bi tabu i, hit fani anah-anah Uisneno. Em nai alakit tatulu hit nekak, tatulu hit monik. Kaisa neu mansian pah pinan. Kaisa tatulu hit monik ma hit palsait neu fnekat mansian. Kaisa tatulu hit monik neu hiti muik. Kaisa tatulu hit monik neu hit kana naek, neu lomit mansian pah pinan ai lomit pah pinan. Natuin leka hit tatulu hit monik neu pah pinan, hit mes atmof sanat. Ma hit amsa mes tanawa tani ale kanan monit ma lomit mansian. Onane te hit amsa mes teuk tok ale kanan manea. Bi tabu i Aan Knino fen neki so tatulu hit monik neu Uisneno. Ma tamolok neu hit Usi tak am tak: Namneo ho Usi ko. Ho Usi abalbalat, akuasat, afinfinit. Ho Usi apinat aklahat. Ho Usi apaot, apafa, apanat bi ale kanan hai lanan monit sin. Bi nane hit fani anah-anah Uisneno. Tafnekan ma tatulu nai hiti monik neu Uisneno. Natuin ala in es anfani on Ama akuasat, Ama amanekat le mes anpanat ma anpafa kit hit monik neno-neno talantia naba. Aan Knino antun neu kit onanane ma alakit onen. Terima kasih Usi, bi tabu i haim nen mani ho aam. Ba man tun tau kai nati he muin mituin ho aam, nako tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, bo ma tbati neu hiti ni sin.